Tham ko! Pathian ram kan ram! Khi na duty post an tawh mi khang an tel ka khawh ding lo chun ka sawm lo. Leh kan fuk tum ma. Khua sung khua man nung kor he. Khua sung ri ma. Khua sung ah nung kor, khua sung ah. Pelo, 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 khua sung ah kor tu re. Ok, hei, khlei ka pat ka lau hei. Bawr lai rap ka lau. Rap lai sin na po. Apa su? Bawr lai rap ka lau, bawr lai rap. Ka lo, ka lo, bawr lai rap ka lo. Pathian ram kan ram. Cover piak na o, mun nung an pel ding men mu lo deng cover o. Ka tu ka pu me. Ka tu han cover o. Cover o, cover o. Zayan um ha. Zayan mai um. An mama. Khua sung an um ko. An mama ha. Puan a ba ko se, puan a sen ni kom. Ka tu ti kha po ni lai. Ka tu, ka tu, ka tu. Ka tu ka yo tu na ka tu. Ano kal ma zau na. Kawm ka dawh. Amai ready. An mai sa tu nak zau sa. Le kan ka ma ba ka ba le kan pu yem. Ama mung le kan ka. Malo, zalo, tuang ka dawh le ka ding ka o. Tom free dawh. Auto, ama kan ki maro a. Aki mi koro a. Apu nang pra pe na sarang tuk le pe. Tham na. Zai tuang ka dam ka. Zai tuang ka dam. Kham na rma. Ka rak mai klam a khol lam a. Thamu ko zam lo. Pathian ram le kan ram. Zam lo. Pathian le kan ram tan. Kao, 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 kao. Pathian ram kan ram. JSS kan zam lo. Kuki Chin kan ne JSS. Ok. Pathian ram kan ram. Thamo, thamo. Sa. Lut no, lut no. Lut no, lut no. Lut ding, lut ding. An tek ka bro. Oi. Thamo, alam thamo. Oi! Zam lo! Zam lo! Pathian ram kan ram! Kuki Chin kan zam lo! Thamo!